एक ये धुन थी, सांगी भी भोत गाया करते हैं। हमारे यहाँ जगमाल सिंह सांगी हुए, चिरंजी लाल के शिष्य। चिरंजी लाल हमारे यहाँ भी हो, तो चिरंजी लाल जो मिताथल के थे ना, उनके समकालीन यहाँ चिरंजी लाल जी सांगी हुए यहाँ, उनका शिष्य अच्छा सांग कर्या करता जगमाल। मेरा भोत गहरा प्रेमी है उसका लड़का। हाँ, जयलाल उसका बेटा, उसने 12-13 साल मेरे पास ढोलक बजाई, जयलाल ने। अब तो नहीं हमारे बीच में, जयलाल तो खत्म हो गया। तो वो सांगी हर सांग में गाया करते, बड़ी भी अच्छी लाग्या करती। तो हम भी गाते तो हैं, सुल्तान में भी गाते हैं। हाँ, वैसे तो हर कथा में गाते हैं करीब करीब। विदा करे मेहमान भूप ने, अति दिया दहेज और दान। डोला सज के चाल्या जब उदय हुए थे वान। डोला सज के चाल्या जब उदय हुए थे भान। अच्छा था ये। किसकै लड़की ब्याह दी, वो माणस है कंगाल, अजीत सिंह राजबाला में गाया करते, जगमाल गाया। अमरकोट से चिट्ठी आई, पढ़्या अजीत सिंह का हाल, किसने बेटी ब्याह दी, वो माणस है कंगाल। ये फिर इसका अंतरा, ये सुल्तान में गाते हैं। खुशी आत्मा सबकी होरी, ना किसी बात का डर था। आगे आगे वो डोला चाल्या, भाई पीछे न सब लश्कर था। फिर दैनी रुख ने फूल कंवर था, और बाई ने सुल्तान रे। किस्सा आगे का इब सुनो सभी धर ध्यान, डोला सज के चला। वो ब्रह्माणी कैसा रूप अर डोली में बैठी निहाल दे, बाईं तरफ फूल कुमार, दैणी तरफ सुल्तान, वो घोड़ी पर, वो घोड़े पर, दोनूं भाई आगे आगे चलते, चार कहारां नै डोली ठा राखी। एक रस्म होता है, सीम सिमाणे माट फोड़ना, एक रस्म रिवाज बताया। और एक जो कुलड़ा दिया करते और वो आगले कांकड़ में ले जाके उसने मोळ दिया करते, मतलब रथ के नीचे देके उन्नै फोड़ दिया करता। फोड़ना कोनी कह्या करता उसने, मोळना कह्या करते उसने। हाळी भी खेत में न्यू कहता, बीज बध गयो भाई, बीज ले गयो, न्यू कोनी कहता, बीज सांपड़ गयो। महिला जो है ना, ये चूड़ी जो टूट जाती ना, वो चूड़ी बधगी, न्यू कोनी कहती, फूटगी। तो वो मोळ दिया करता, वो जो रस्म पूरा करने के लिए। सीम सिमाणे माट फोड़ना, एक रस्म रिवाज बताया। रस्म था ना, वो पूरा करने के लिए ब्राह्मणों ने आवाज लगाई, बेटी तू म्हारा कांकड़ पूज ले, बाहर आज्या। सीम सिमाणे माट फोड़ना, एक रस्म रिवाज बताया। भावी कर जिस ओर फूल था, उस रुख का पर्दा ठाया। उस लड़की ने बाईं तरफ का पर्दा ठा लिया। फिर पागल हो ग्या जी ललचाया, लखी चंद्रमा सी शान, इश्क का दौरा आ ग्या। दिल खो ग्या था बेईमान, डोला सज के चाल्या। हाँ, वाइट आवण लाग ग्या। फिर उसके रूप ने देख के विचार कर्या कि मैं तो न्यू ही, वो दाने को मार के ब्याह के लाया था सुल्तान, तो फूल कुमार तो भाग ग्या था दाने ने देखते पहले ही। उसके विचार आया कि मेरे को ये मालूम होता कि ये लड़की इतनी रूपवान है, तो दाने के दो चार तो डुक तो मैं भी मारता कम से कम। अब क्या हो, उसके मन में यो विचार आ गया कि जिंदगी सफल मेरी जब होगी, मनै मिले निहाल दे राणी, किसी तरह ना किसी तरह भी मनै अपणे घर में ल्याणी। चाहे पड़ जा तकलीफ उठानी, चाहे खतरे में हो जान, छोड़ दुए महल चौबारे, कित पर बांध लूं छान, डोला सज के चला। यो बेईमाना उसके मन में आग्या। सौ सौ ख्याल उपजते मन में, चल इंद्रगढ़ नै आगे, गिरवर सिंह पेड़ जैसे बो वैसे ही फल खागे। कविताई की राह बतागे देवी सिंह गुण की खान, वो सच कह्या करे थे जो मतलब से और जहन, डोला सज के चाल्या। फिर ये उसके मन में बेईमान आ गया कि सुल्तान को कहीं मार द्यूंगा अर या मेरे रह जाएगी। फिर उसने यो पता लग ग्या इस बात का, निहाल दे ने उसको धमका दिया। बोली, बदतमीज, जति पुरुष के साथ सती का जोड़ा होता, तेरे भाई के साथ मेरी शादी हो ली। बोले, मेरा भाई कोनी, यो तो चून मांगता फिर्या करता, और मेरे पिताजी बाबा जी के भेष में ल्याके धर्म का बेटा बणा राख्या है, मैं उत्तराधिकारी हूँ राज का। तो बोले, तेरे सिर पर धर के राख तेरे राज ने। फिर वो अपने पीहर चली जाती है।